En este tiempo de aislamiento, aprovecha el tiempo en casa. Kojuta wamüin makatüin waya miichipa'a. Anasü kottirawaa jümaa wapüshi. Paapa naküjala chi taata sümaa maachon, kojuteeshii wamüin. Nnojo pütkat wamaa waya tepichikana. Jikirajaa waya naa'in tü aikale'eraakat naa'in süi, e'inaa, arüleejaa, aashaje'eraa, müsia ashajaa yaaya wepialu'u. Nnojo pujuittüin piichipa'a. Veamos, aprendamos el lado positivo de esta pandemia. Jaapa tü pütchi suluwataakat Red de Comunicaciones Wayuu, auspiciado por la ONG internacional Internews, con el apoyo del Centro de Internet y Sociedad de la Universidad del Rosario. Wayuu, makata pia pipialu'u, jalia pia saa'in wanülüükat.